Mai programa Mundu ho Tetun. Iha programa ida-ne'e, ami sei aprezenta ba ita-boot sira informasaun atuál kona-ba mundu ne'ebé mak akontese durante semana ida-ne'e. Tuirmai, akompaña destake ba semana ida-ne'e ninian. Tempestade boot iha Vietnam hamate ema 70. Migrante Áfrika na'in-lima mate no barak lakon iha tasi Líbia. Ekipa Alemaña halo aprezentasaun uniforme ofisiál. Vietnam enfrenta tempestade boot ho naran Damrey iha semana ne'e, rezulta ema na'in 70 mate no fatin barak mak hetan inundasaun. Tempestade boot Damrey ne'ebé mosu semana ne'e iha Vietnam provoka inundasaun iha fatin no uma barak, hodi nune'e populasaun no mós turista sira tenke uza ró hodi bele sirkula iha sidade laran. Ha'u-nia uma iha bee, husi rai to'o uma kakuluk, ami tenke buka fatin seluk atu hela. Hafoin ami mai, ami hatene katak atu udan, maibé ami la espera tempestade boot. Ha'u diferente uitoan, ha'u gosta situasaun sira hanesan, tanba nunka iha oportunidade atu esperimenta iha tempu uluk, kapás loos. Tempestade Damrey ne'e sai hanesan tempestade ba dala 12 ne'ebé akontese iha tinan ne'e, no udan boot ne'e atinje milímetru 1700. Autoridade sira tenke loke rezervatóriu bee, hodi nune'e labele aumenta tan inundasaun. Iha tinan ne'e, Vietnam mak sei sai uma-na'in ba Enkontru Kooperasaun Ekonomia Ázia Pasífiku, ka APEC, ne'ebé sei hala'o iha loron 10 fulan ida-ne'e. No autoridade sira informa, la iha alterasaun no adiamentu ba eventu ne'e tanba inundasaun sira. Aleinde tempestade Damrey, iha fulan kotuk, Vietnam mós enfrenta tempestade boot hodi rezulta ema na'in 80 mate. Labarik sira refujiadu husi Rohingya alvu fasil ba trafikante, i refujiadu sira mós kria meiu ida hodi proteje labarik sira. Refujiadu Rohingya iha Bangladesh hasoru preokupasaun foun tanba trafikante sira na'ok sira-nia oan. মানে তারা refugee যখন নতুন বর্মা তো এরা এসে। Ema sira husi Rohingya ne'ebé foin to'o iha ne'e sasán hotu foun, sira la koñese dalan sira. Hodi nune'e sira bainhira la'o dook sira bele lakon. No bainhira ema ruma hetan labarik ida lakon, sira lori mai iha ne'e. মানুষ শোধন এটা আরারা। Ami fó avizu loron-loron. Dala ruma ami preokupa, karik ami la konsege hetan sira-nia aman no inan rasik. No nusá mak ami bele halo atu hetan sira-nia família? Ami kontente bainhira hetan duni sira-nia família. আগে দিয়ান উদ্দেশ্য। Nasoins Unidas informa rede tráfiku boot ona iha kampu refujiadu ne'e. Tanba iha fulan rua nia laran refujiadu 1600 husi Rohingya maka to'o iha Bangladesh, no trafikante sira buka liu labarik feto atu bele halo sai atan. Major, major risk at the moment. Eziste risku boot ida liuliu ba labarik feto sira tanba sira bele uza ba traballu doméstiku iha komunidade tanba sira baratu no ema sira buka liu. Within the big cities. Dezde loke fatin ida-ne'e iha fulan rua nia laran, Nazir Ahmed informa sira konsege entrega hikas fali labarik 1800 ba nia família sira. Ezérsitu Portugál halo dezativasaun no transfere kilat no materiál militár husi kuartél Tancos, hafoin akontesimentu na'ok materiál militár iha fulan juñu liubá. Operasaun ho naran Troia hahú iha fulan outubru no tuir faze tolu, iha primeira faze transferénsia materiál sira-ne'e ba kuartél Marina Marco Grilo iha Seixal. Faze segundu materiál sira lori ba kampu tiru iha kuartél Forsa Aérea Portugál iha Alcochete, no ikus materiál ne'ebé sei falta lori ba kuartél Santa Margarida iha Santarém. Sem qualquer problema. É um problema de software, é um problema de pessoas, o Exército segura e tem esse material gerido. O problema das infraestruturas, porque é que não se mantém Tancos e estamos a transferi-los para Santa Margarida, para Alcochete ou para Marco do Grilo? Marco do Grilo foi libertado há uns anos por parte dos americanos, por parte dos ingleses. Portanto, Marco do Grilo ficou, de certa maneira, vazio. São as infraestruturas que existem e estão disponíveis. O Exército tem um conjunto de paióis aqui ao lado no campo de tiro de Alcochete. Já há muitos anos que o Exército tem ali munições guardadas num protocolo com a Força Aérea. A guarnição do campo de tiro de Alcochete não é só da Força Aérea, é também do Exército, no acordo que existe entre os dois ramos. Santa Margarida, que está dentro de uma base, que é Santa Margarida. Materiál militár ne'ebé sira transfere mak militár na'in 51, kareta militár 30 no mós kilat musan, esplozivu no seluk tan. Tuir deklarasaun husi Jenerál Rovisco Duarte iha Kuartél Tancos, maske hetan dezativasaun husi Ezérsitu Militár Portugál, sira sei mantein vijilánsia ba fatin refere, hodi nune'e ema sira labele vandaliza no estraga. Jornalista husi Reuters, Andrei Khalip, konsege hetan tratamentu foun ne'ebé sai sei ajuda nia atu bele la'o fila fali. Andrei Khalip hetan asidente ho motór iha Grésia iha tinan 1996, no obriga nia labele la'o durante tinan 21. Maibé foin daudaun ne'e nia partisipa iha ensaiu klínika ida iha Kalifórnia, Estadus Unidus Amérika, no uza ezoeskeletu ho motór ne'ebé kria atu bele ajuda ema sira paralizadu bele la'o fila fali. A very unfortunate holiday. Ha'u hatene katak iha peskiza barak ho di'ak iha laboratóriu sientífiku, maibé loloos ne'e ita nunka haree ema ida labarik no husik nia kareta roda no la'o fila fali, hafoin hetan injesaun iha nia koluna ou tanba implante mikroplaketa ruma. Went downwards and dragged me along. Maske nia hetan limitasaun atu la'o no depresaun, maibé nia família, kolega no amigu sira ajuda nafatin Kalib hodi halo nafatin nia knaar nu'udar jornalista. Maibé agora ho tratamentu foun ida ne'ebé Silicon Valley halo iha Kalifórnia ne'e, jornalista ne'e bele uza ona kolete robótiku ida ho naran Phoenix atu hala'o nia knaar ho independente. Jornalista Rúsia ne'ebé hetan asaltu husi ema deskoñesidu iha fulan kotuk partisipa iha programa dadeer ne'ebé organiza husi Rádio Echo of Moscow. Hafoin durante fulan ida la mosu iha públiku, jornalista Rúsia Tatiana Felgengauer hatudu fali nia oin iha públiku liuhusi programa dadeer ne'ebé organiza husi estasaun Rádio Echo of Moscow. Tatiana hateten nia la hatene motivu husi mane ne'ebé halo asaltu ba nia. Быть вот прям почти как новенькая, честное слово. Ha'u la koñese mane ne'e, ha'u mós nunka atu hatene kona-ba nia. Ha'u komprende katak iha jornalista balun mak buka atu hatene kona-ba nia. Maibé ha'u hatene nia naran no nia família liuhusi nia foto. Klaru, ha'u la koñese nia, maibé ha'u hakarak hateten de'it katak nia iha intensaun atu hamate ha'u. Мне уже ничего не болит, не переживайте за меня. Jornalista ne'e hetan atake iha loron 23 fulan Outubru hafoin ema deskoñesidu tama estasaun rádiu hodi hakanek nia kakorok ho tudik. Atu selebra Asaun de Grasa no fó hahán ba ema kiak sira, kompañia ida iha Nova Iorke halo konkursu ba eskultura halo ho kalen hahán. Kompetisaun ho naran Construction espera katak iha tinan ne'e bele fó hahán ba ema rihun resin iha Nova Iorke. 25th year, it was founded by the Society. Tinan ne'e eskultura sira uza kalen hahán besik rihun 80, no ami sei halo doasaun ida-ne'e ba fó han família besik rihun 45. Tinan ba tinan iha kompetisaun Construction, ami halo doasaun millaun 50 ba hahán. Construction. So that's how it became, and that was 25 years ago. Iha eventu ne'e artista sira uza sira-nia kriatividade hodi halo obra-prima ne'ebé kapás tebes ho tema oioin, hanesan ai-funan, ai-nanás, Pac-Man no sira seluk tan. So this is our pineapple. It's titled Pining to End Hunger. Ida-ne'e mak ami-nia ananás, ami tau naran Pining to End Hunger. Nia iha parte tolu, iha leten nia tahan, iha klaran nia fuan. A few openings so you can see the core inside. Construction selebra nia aniversáriu ba tinan 25 no hahú husi Sociedade ba Administrasaun Design. Nia hala'o espozisaun ba eskultura sira iha Brookfield Place to'o loron 15 fulan Novembru. Migrante Áfrika hamutuk na'in lima mate no barak lakon iha dezastre ró baku fila iha tasi territóriu Líbia. Migrantes afrikanus na'in-lima mate no lubuk ida lakon, hafoin ró ne'ebé tula migrantes 140 baku fila iha tasi-ibun parte oeste nasaun Líbia. Guarda Kosteira Líbia to'o kedas iha fatin akontesimentu hodi fó asisténsia, maibé migrante balu lakohi atu Guarda Kosteira Líbia fó asisténsia ba sira tanba sira prefere liu nani hodi salva an ba ró husi organizasaun naun-governamentál Alemaña, ne'ebé para hela iha tasi-ibun Líbia nian. Husi vídeo amateur ne'ebé publika husi Guarda Kosteira Líbia, hatudu katak iha imigrante balu mak haksoit sai husi ró patrula Líbia nian, hodi halai ba fali ró husi organizasaun naun-governamentál Alemaña ne'ebé hala'o mós patrula iha tasi Líbia. Husi akontesimentu ne'e hamosu dezentendimentu entre Guarda Kosteira Líbia ho ró patrula husi organizasaun naun-governamentál Alemaña. Maibé tuir komandante Guarda Kosteira Líbia hateten katak, ró husi organizasaun naun-governamentál Alemaña ne'e impede sira-nia servisu atu ajuda imigrante sira. ساعة حقيقية. كان الزورق راس جدير. Akontesimentu ohin ne'e hanesan dezastre ida. Ami tenta atu ajuda migrante sira, maibé organizasaun naun-governamentál Alemaña impede netik Guarda Kosteira Líbia nia servisu. Ida-ne'e sai konfuzaun tebes mai ami ne'ebé servisu hanesan guarda kosteira. عملية القيام بعملية البحث وعملية إنقاذ المهاجرين تم اتخاذ Husi insidente ne'e, Guarda Kosteira Líbia konsege salva sobrevivente hamutuk na'in 45, enkuantu lubuk ida mak sei lakon. Atualmente, Líbia konsidera pontu prinsipál ba partida migrante husi Áfrika ne'ebé tenta halo viajen ho ró ba territóriu Europa. Ema rihun resin iha Brazil sei lakon sira-nia uma iha loron 22 fulan Novembru, tanba autoridade sira duni sai husi Hotel Santos Dumont ne'ebé abandona iha tinan 17 liubá. Autoridade sira husi Brazil planeia atu duni sai ema rihun ne'ebé okupa fatin hodi halo sira-nia uma iha otél ne'ebé abandona kleur ona. Abitante sira ne'ebé hela iha fatin ne'e informa, sira hela tanba la iha osan hodi bele aluga uma seluk, no ativista sira husu atu autoridade sira bainhira duni ema sira-ne'e tenke arranja fatin seluk hodi sira bele hela. A proposta do início é transformar esse imóvel em moradia para a família de baixa renda, para nossas famílias que aqui vivem. Então, esse prédio, ele estava há mais de 17 anos abandonado, com uma dívida de imposto, e as famílias precisando da moradia. Então, por essa razão, a gente ocupou. Tuir Institutu Karidade iha Grã-Bretaña no Brazíl, CAFOD, iha sidade São Paulo, iha ema 15.000 maka la iha uma no hela de'it iha dalan ninin. Soldadu rihun resin husi Rúsia hatais uniforme husi Segunda Guerra Mundial hodi komemora aniversáriu ba tinan 76. Desfile ne'ebé akontese iha tinan 1941 iha sidade Moscou, Rúsia. Desfile ne'e akontese iha loron 7 fulan Novembru tinan-tinan no fó omenajen ba militár sira ne'ebé kombate Segunda Guerra Mundial iha Moskovo. Tinan-tinan atu selebra eventu ne'e organizasaun uza tema oin-oin hanesan invazaun iha tinan 1612 husi polonés sira. Iha tinan 1812 luta kontra invazaun Fransa, no iha tinan 1941 revolusaun boot ba sosialista iha fulan Outubru. Iha eventu ne'e partisipa ema 5000 resin, inklui joven, militár no sira treina durante fulan ida atu bele partisipa. Ощущения прекрасные. Ha'u kontente tebes tanba hetan oportunidade di'ak ida-ne'e. Ami besik ezame atu bele hakat ba ensinu sekundáriu, maibé ami iha ne'e no ami forte tebes. Чтобы мы... Hodi nune'e, nasaun no ema sira bele hanoin ami-nia erói sira ne'ebé luta atu defende ami-nia nasaun. Кто воевал, тех, кто защищал нашу Родину. Desfile soldadu sira iha eventu ne'e partisipa mós kareta militár 40, tanque da guerra T-43, no kareta sira ne'ebé lansa misil hodi reprezenta mós veíkulu sira ne'ebé uza iha Segunda Guerra Mundial. Governu Moskovo konvida veteranu sira husi Segunda Guerra Mundial no populasaun Rúsia atu partisipa iha eventu ne'e. Prezidente Xipre hala'o vizita ofisiál ba Fransa no simu ofisialmente husi Prezidente Fransa, Emmanuel Macron, iha Palásiu Élysée. Iha vizita ofisiál ne'ebé hala'o husi Prezidente Xipre Nikos Anastasiades, simu diretamente husi Prezidente Emmanuel Macron iha Palásiu Élysée. Enkontru entre xefe Estadu rua ne'e sei diskute liu kona-ba akordu kooperasaun iha área defeza no seguransa, inklui kooperasaun ekonomia. Iha oportunidade ne'e, Macron hateten, Estadu Fransa sei fó apoiu ba Xipre atu halo negosiasaun hodi aumenta retornu reunifikasaun illa Xipre. Semble qu'il est nécessaire dans la période de capitaliser sur ces progrès. Ha'u hanoin presiza tempu hodi aproveita progresu negosiasaun atu reunifika illa Xipre. Ami konsidera ida-ne'e importante tebes bainhira Xipre hakarak loke fali negosiasaun. Fransa sei fó apoiu tomak tanba ami mós hakarak atu kontinua halo negosiasaun ba prosesu ne'e. Beaucoup à l'avancée de ces négociations. Nune'e mós Anastasiades espresa nia apoiu ba esforsu kooperasaun ne'ebé Uniaun Europeia sei halo iha Turkia. Ώστε να συμβάλλει. Ha'u sente katak Fransa iha papél importante tebes hodi ajuda halo diálogu ho esforsu konstrutivu atu rezolve problema ne'ebé akontese iha Mediterráneu, Europa Orientál, inklui solusaun ba problema Xipre nian. Ιδιαίτερα με την λύση του κυπριακού προβλήματος. Konversasaun entre xefe Estadu rua ne'e hodi reunifika fali illa Xipre, tanba illa ne'e hafahe ba territóriu tolu ne'ebé to'o agora sai disputa ba nasaun tolu, hanesan Ejitu, Grésia no Xipre rasik. Tribunál Zimbabue rekuza atu taka prosesu ba akuzasaun subversaun kontra sidadaun feto husi Amérika, Martha O'Donovan. Sidadaun feto husi Amérika, Martha O'Donovan, hetan akuzasaun ba subversaun ka revolta kontra orden sosiál, polítika no ekonomia ne'ebé estabelesida iha nasaun ida-idak no daudauk ne'e tama ona prizaun preventiva hodi hein prosesu julgamentu. It was an initial remand. Ne'e prerrogativa inisiál, ami hatama pedidu ba fiansa, tanba ne'e envolve sesaun 22 husi tribunál. Tanba ida-ne'e só bele husu ba Tribunál Supremu, hodi nune'e ami segunda mak atu husu. Maibé saida mak ami halo mak dezafia legalidade ba prizaun ida-ne'e. Ami kontesta prizaun, tanba la tuir konformidade ho lei konstitusionál. No polísia sira iha obrigasaun atu fó informasaun ba ami-nia kliente, tanba saida mak sira prende bainhira sira atu halo ida-ne'e. Maibé sira la fó hatene, ami triste, tanba ohin loron tribunál la hamutuk ho ami, tan ne'e rejeita ami-nia pedidu. Unfortunately, the court was not with us on that particular issue, and as a result, our application was dismissed. Martha O'Donovan hetan akuzasaun ida-ne'e tanba polísia informa katak suspeitu insulta sira-nia Prezidente Robert Mugabe. Karik tribunál konfirma akuzasaun ida-ne'e, suspeita bele hetan sentensa ba tinan 20 iha prizaun. Líder opozisaun Ejitu sei konkorre iha eleisaun prezidensiál tinan oin hodi kompete ho prezidente atuál. Advogadu direitu umanu no líder opozisaun Ejitu, Khaled Ali, hateten, nia sei dezafia Prezidente Abdel Fattah al-Sisi iha eleisaun prezidensiál tinan 2018, bainhira la iha ema ruma atu impede nia. Liuhusi konferénsia imprensa, Ali hateten, nia iha planu atu halo kampaña eleitorál. Nia sei implementa plataforma sosialista ho objetivu atu hapara autoridade no redistribui rikeza no mós kombate terrorizmu hodi la fó impaktu ba ema nia liberdade. قرارنا اليوم هو الإعلان عن Ami-nia desizaun mak ami sei anunsia ami-nia kampaña. Ami-nia administrasaun no organizasaun preparadu ona atu konkore iha eleisaun prezidensiál no prepara dokumentasaun no mós ajenda ne'ebé sei aprezenta ba sosiedade hodi halo diskusaun ba fortalesimentu alternativa atu salva destinu Ejitu nian. المظلم. Maske nia hakarak kompete iha eleisaun prezidensiál tinan oin, maibé iha fulan Agostu liubá, Tribunál Kairu hamonu sentensa fulan tolu ba nia, tanba deskonfia envolve iha kazu indesénsia públika. Maibé, nia nega akuzasaun sira-ne'e, tanba nia deskonfia alegasaun hirak-ne'e nakonu ho tendénsia polítika. Autoridade Organizasaun Tratadu Atlántiku Norte planeia atu haruka tan forsa ba Afeganistaun hodi mantein pás no estabilidade. Sekretáriu-Jerál Autoridade Organizasaun Tratadu Atlántiku Norte ka NATO planeia atu haruka tan soldadu 3000 ba Afeganistaun hodi aumenta sira-nia misaun iha nasaun ne'e, hafoin Estadus Unidus da Amérika muda nia esforsu hodi kontra militante Talibán. Will continue to support Afghanistan. Ami sei kontinua fó apoiu ba Afeganistaun. Ami sei haforsa ami-nia apoiu ho maneira diferente. Ami deside ona atu kontinua aumenta soldadu no akonsella misaun ne'ebé forte. Contribution now is that we have decided to increase. Sekretáriu-Jerál ne'e hateten, prezensa soldadu foun iha Afeganistaun la'ós atu kombate, maibé atu treina ezérsitu Afeganistaun no Forsa Aérea, hodi kompleta estratéjia Prezidente Estadus Unidus Amérika, Donald Trump, ne'ebé hakarak haruka soldadu anti-terorizmu barak liután iha nasaun ne'e. Tuir planu, soldadu foun hirak-ne'e sei to'o iha Afeganistaun iha inísiu tinan oin, hodi estabiliza fali situasaun iha Afeganistaun, hafoin durante tinan 16 Estadus Unidus Amérika tenta kombate Talibán ne'ebé suporta Al-Qaeda halo atake ba World Trade Center iha tinan 2001. Vietnam sai uma-na'in ba enkontru dala 25 ba kooperasaun ekonomia iha Ázia Pasífiku ka APEC hahú iha segunda to'o sábadu semana ne'e. Enkontru APEC nasaun ne'ebé partisipa hamutuk 21, hosi Ázia no mós Pasífiku. Objetivu husi enkontru ne'e atu promove komérsiu livre no kooperasaun ekonómika iha rejiaun ne'e. Vietnam nu'udar uma-na'in ba enkontru ne'e espera apoiu husi Xina hodi bele dezenvolve sira-nia ekonomia. Durante ne'e, Xina nu'udar nasaun ida ne'ebé sempre partisipa ativamente iha eventu sira iha mundu, ho kresimentu ekonómiku, diplomátiku no teknolójiku ne'ebé di'ak liu iha rejiaun Ázia Pasífiku. 说明我们两岸之间 Ami hatene katak dezenvolvimentu iha Xina iha impaktu boot iha dezenvolvimentu mundiál no prósperu. Iha aspetu globalizasaun ba kooperasaun internasionál sira komesa maka'as liu no barak liu. 跟我们说，用自然的方式。 Ami hakarak esplika katak bele eziste diálogu konstrutivu entre fatin rua ne'e. Prezidente husu ba ami atu ko'alia ho di'ak no aproveita oportunidade ne'e hodi troka ideia ho Señór Xi Jinping durante enkontru APEC. 有一个彼此交换意见的这样的一个机会。 Iha enkontru APEC sei ko'alia kona-ba dezenvolvimentu ekonomia husi inovasaun no mós ekonomia kompartillada. Vietnam sei fó importánsia liu ba empreza ki'ik no média imprensa husi Xina, tanba sira lidera iha mundu ba setór rua ne'e. Aleinde Vietnam, nasaun Filipina mós hein atu aumenta sira-nia kooperasaun ekonómiku ho Xina hafoin APEC. No mós nasaun Tailándia hakarak aproveita enkontru ne'e atu bele troka ideias ho Prezidente Xina Xi Jinping. Hoan nghênh các sáng kiến của Trung Quốc. Ami hakarak esplika katak bele eziste diálogu konstrutivu entre fatin rua ne'e. Prezidente husu ba ami ko'alia ho di'ak no aproveita oportunidade ne'e hodi troka ideia ho Señór Xi Jinping durante enkontru APEC. Ổn định và phát triển thịnh vượng trong khu vực và trên thế giới. Enkontru APEC realiza iha Sentru Internasionál ba Média ne'ebé uluk mak Sentru Feira no Espozisaun iha Da Nang. Biblioteka Nasionál Israel no Rúsia konkorda atu halo dijitalizasaun ba livru antigu ebreu. Konkordánsia entre Biblioteka Estatál Israel no Rúsia ne'e ho objetivu atu halo dijitalizasaun ba manuskritu no livru ebreu antigu, atu nune'e ema hotu bele asesu liuhusi online. Это на самом деле очень важный проект для Ami prezerva manuskritu ne'e. Hafoin halo dijitalizasaun, ami sei oferese kópia ne'ebé kualidade ba peskizadór. Dijitalizasaun ne'e sei ajuda peskizadór sira no mós sei redús impaktu fíziku ba manuskritu ne'e. Это очень значимый проект для всей израильской диаспоры. Durante tempu naruk, Israel tenta atu halo transferénsia kópia livru hamutuk 1400 ba Biblioteka Estadus Rúsia iha Moskó, nu'udar kompromisu dijitalizasaun entre estadu rua, hodi minimiza disputa propriedade ne'ebé akontese dezde sékulu 20. Kolesaun ne'ebé sei halo dijitalizasaun hanesan livru ne'ebé hakerek iha sékulu médiu, obra rituál Grésia, livru orasaun no bíbliku, ne'ebé akumuladu husi jerasaun família tolu hanesan jerasaun Rusu, Judeu no Ginsburg. Governu Kolómbia husu ba komunidade indíjena Kolómbia atu halo substituisaun plantasaun koka ba plantasaun kafé. Reprezentante Governu Kolómbia liuhusi Ministériu Justisa no Direitu anunsiu katak sira hala'o ona konkordánsia ho líder komunidade indíjena Kolómbia iha sidade Magdalena, hodi substitui plantasaun koka ho plantasaun seluk, hanesan kafé no kakau, atu bele haforsa kresimentu ekonómiku. Nevada está libre de coca y está inundada. Ami la permite atu kuda koka iha rezerva naturál. Tanba ita-nia foho iha rezerva ne'ebé di'ak atu kuda kafé, kakau no produtu sira seluk. Hodi nune'e, bele reforsa no promove ekonomia komunidade indíjena. Y de otro lado, están mandando un mensaje que la licitud paga. Entretantu, tuir líder komunidade sira, husi apoiu ne'e, sira konsege kuda kafé oan ho produtu seluk, ne'ebé sira kalkula kada tinan sei prodús tonelada 300. Maibé komunidade sira mós husu ba governu atu fó asisténsia adisionál, hodi bele hadi'a sistema transporte, infraestrutura no komersializasaun, hodi transforma komunidade indíjena ba komunidade ekoagrikultura. Para poder llevar el transporte de café hacia la ciudad. Ami sei transporta kafé ba sidade, tanba armazén kafé nian lokaliza iha ne'ebá. Maibé, ami iha difikuldade, tanba iha de'it estrada prinsipál ida, no estrada ne'e mós aat hodi difikulta ami. De un estado muy difícil. Koka hanesan matéria-prima ne'ebé uzada ba kokaina no akordu ne'e hanesan parte husi kompañia governu Kolómbia ne'ebé hakarak redús produsaun kokaina iha Kolómbia. Nasaun 200 partisipa Konferénsia Nasoins Unidas kona-ba mudansa klimátika ne'ebé realiza iha sidade Bonn, Alemaña. Nasaun 200 partisipa iha abertura ba konferénsia internasionál ne'ebé organiza husi Nasoins Unidas hodi diskute kona-ba problema mudansa klimátika. Konferénsia internasionál ne'e hala'o iha sidade Bonn, Alemaña. Primeiru-Ministru Fiji Frank Bainimarama, ne'ebé ofisialmente prezide konferénsia ne'e hateten, presiza asaun urjente hodi redús efeitu estufa ne'ebé provoka rai-manas iha planeta mundu. We must not fail our people. Ita labele halo terus ita-nia povu, ida-ne'e signifika katak durante semana rua nia laran no to'o tinan oin, ita sei kontinua hodi funsiona Akordu Paris atu nune'e bele avansa. Advance ambition. Ita iha ambisaun hodi fó apoiu asaun klimátika antes tinan 2020. Atu kumpre ita-nia kompromisu, labele hakiduk, ho komitmentu nafatin, no ita-nia tarjetu ambisiozu kona-ba Akordu Paris. To the most ambitious target of the Paris Agreement. Iha serimónia abertura ne'e, Sekretáriu-Jerál Organizasaun Meteorolójika Mundiál hateten, iha tinan 2017, rejistu hanesan tinan ne'ebé manas liu. Last year, 2016, was the warmest Iha tinan 2016, ami rejistu hanesan tinan ne'ebé ho nia klima manas liu. Iha tinan ida-ne'e, ita iha grau 1.1 iha nivel pré-industriál. Ida-ne'e akontese tanba impulsiona husi anin El Niño ne'ebé remata ona iha tinan ida-ne'e. Impact of El Niño. Konferénsia ne'e hanesan kontinuasaun husi enkontru ne'ebé realiza iha Paris iha tinan 2015. Objetivu prinsipál husi konferénsia ne'e buka atu redús era kombustivel fóseis ba enerjia anin ho solar cell hodi hala'o mudansa ba ekonomia mundiál ne'ebé moos liu. Uluru ne'ebé koñesidu iha mundu i koñesidu hanesan Fatuk Ayers sei taka ba alpinista sira iha tinan 2019. Bejiri, bejiri ngai lo akar be. Ano bejiri, ya ulwai rok. Deklarasaun ne'e hato'o husi Sammy Wilson, seniór proprietáriu tradisionál, hafoin ensera kampaña durante dékada lubun, hodi proteje fatuk ne'ebé konsidera sagradu ba ema aboríjenes iha fatin refere. Oh, a olu ayu bejiri, bejiri ngai lo akar be. Ha'u ko'alia naruk ho vizitante sira no pergunta persistente ne'ebé loloos, ha'u husu, bainhira maka ita hanoin atu book fila fali subida ne'e. Ha'u servisu maka'as ho vizitante sira loroloron. Ha'u sempre halo ida-ne'e bainhira iha. Sira husu mai ami bainhira mak ami taka subida ne'e. Baya, angka kada baya. Ya la nyora ko lenga ngo ya, kan ko are bongkar ju, no? Konsellu ida ho rai-na'in tradisionál hamutuk na'in-ualu no funsionáriu governu nian vota ho unanimidade hodi taka fatuk ne'e ba alpinista sira. We're going to have to look at Ita tenke haree no ko'alia ho konsellu, servisu hamutuk ho proprietáriu tradisionál sira, no haree saida mak sira hakarak halo. Ita presiza espesialista balun atu bele ajuda ita hodi bele deskobre oinsá ita bele reabilita karik ida-ne'e mak proprietáriu tradisionál sira hakarak. Liafuan ne'ebé utiliza oras ne'e maka oinsá ita kura fitar sira husi kanek iha Uluru. The word that was used today was how we heal some of the scars that might be on Uluru. Proprietáriu tradisionál sira Uluru nian ne'ebé mai husi ema Anangu hafoin husu atu taka ona eskalada dezde tinan 1985, bainhira jardín ne'e koloka iha ema indianu sira-nia liman. Telekomunikasaun jigante Shenzhen Tencent konvoka konferénsia anuál kona-ba inovasaun no teknolojia iha sidade Pekin, Xina, envolve partisipasaun husi sientista fízika mundiál Stephen Hawking. Konferénsia anuál ne'e aprezenta husi sientista fízika koñesidu mundiál Stephen Hawking ho sientista mundiál sira seluk. Iha nia diskursu ne'ebé halo husi vídeo, esplika kona-ba projetu peskiza ne'ebé nia halo ba kurtu prazu, no nia hateten ema hotu tenke brani hodi hakat ba fatin ne'ebé sira nunka haree, bainhira hakarak moris to'o tinan 100 tan. 原来我们都说，希望有一天可以有 flying cars。 Ideia husi inovasaun ne'e atu halo espansaun ba nanocraft. Sistema ida-ne'e bele atinje planeta Mars menus husi oras ida no sei atinje ba planeta Plutão iha loron balu nia laran. 人跟那个城市的关 Nia hateten mós katak, iha tinan 2600, planeta Mundu sei transforma ba bola ahi ne'ebé forte tebes. Sientista fízika ne'e espera katak ninia projetu ne'e sei ajuda ema nia mehi hodi sai realidade atu bele halo viajen ba planeta seluk, no sei ajuda ema atu eskolla planeta ne'ebé ideál ba sira atu hela. Simeira ne'e hanesan simeira ba dala lima ne'ebé realiza husi Tencent ho objetivu atu esplora no kompartilla ideia no inovasaun teknolojia ho tema prinsipál futuru no natureza. Koreia do Norte hanesan nasaun izoladu liu iha mundu tanba ameasa atu funu hasoru Estadus Unidus Amérika ho arma nukleár. To'o oras ne'e, nasaun Xina ne'ebé hanesan nasaun viziñu mak sei iha ligasaun ho Koreia do Norte tanba hafahe de'it ho mota iha sidade Dandong. Koreia do Norte ho orden husi líder Kim Jong-un hala'o teste ba mísil nukleár besik fronteira ho Xina ne'ebé hamosu preokupasaun ba populasaun iha sidade Dandong. Abitante iha sidade Dandong hamutuk 800.000 la haluha dezastre nukleár ne'ebé akontese iha antiga fábrika nukleár Chernobyl, Rúsia, ne'ebé sai hanesan fatin ba dezastre nukleár boot liu iha istória. 现在这个几十公里。 Ami hotu hatene saida mak akontese iha Chernobyl. Sira sei kontinua no sei iha permisaun atu tama iha dalan ho kilómetru 10 ne'ebé hetan ona kontaminasaun ho nukleár. 都包起来了。 Iha fulan Setembru liubá, Kim Jong-un hala'o teste nukleár ne'ebé poderozu liu to'o agora. Ho ida-ne'e mak Prezidente Estadus Unidus Amérika deklara atu destroi nasaun Koreia do Norte bainhira la para ho teste sira-ne'e. Iha Asembleia Jerál Nasoins Unidas, sira hala'o sansaun ba Koreia do Norte ho apoiu husi Xina, ne'ebé sai mós hanesan nasaun ne'ebé sei mantein aliansa diplomátika ho Koreia do Norte, maibé atualmente la permite komersializasaun husi Koreia do Norte kona-ba marisku, karvaun no seluk tan. Populasaun sira iha Dandong informa mós katak iha tempu kalan ahi lakan iha sira-nia sidade, maibé sidade sira iha Koreia do Norte sempre nakukun. 他心里头都寻思。 Koreia do Norte iha mota sorin, no mós Xina iha sorin. Iha tempu kalan, ahi lakan iha Xina, maibé Koreia do Norte ahi la iha, halo nakukun nasaun tomak. 过了江就是 Iha fronteira entre Dandong ba Koreia do Norte bele haree diferensa boot, hanesan mós iha Xina kareta sira la'o ba mai, maibé iha Koreia do Norte la haree movimentu ruma. Nasaun Koreia do Norte la permite turista sira no mós jornalista sira atu tama arbiru iha nasaun ne'e. Restaurante ho naran Refeitório Gastromotiva, iha Rio Janeiro, Brazíl, ajuda fó hahán ba ema kiak sira bainhira halo resiklajen ba hahán sira ne'ebé fa'an iha loja boot sira. Restaurante ne'e hahú molok Jogus Olímpikus tinan 2016 iha sidade Rio Janeiro, Brazíl, ho koziñeiru koñesidu sira hanesan David Hertz husi Brazíl, Massimo Bottura husi Itália, no Gaggan Anand husi Índia, ne'ebé tein hodi fó hahán ba ema kiak no laiha uma. Iha Brazíl, liuliu iha sidade Rio Janeiro, ema besik 14.000 mak laiha uma no hela de'it iha dalan. Barak hela iha bairru kiak sira ne'ebé naran favela, no sira-ne'e hetan ajuda husi organizasaun ida ne'ebé loroloron tama sai uma hodi loke sira-nia odamatan hodi fó hahán ba sira. Old people that have been abandoned by their families or Loron ruma, katuas sira ne'ebé família abandona, no labarik sira ne'ebé inan no aman la responsabiliza, ema sira transseksuál, ema sira ne'ebé presiza osan, ami iha fatin ida, iha restaurante nia sorin prontu hodi fó ajuda ba sira. Ami la'ós ajuda de'it sira ne'ebé laiha uma, maibé ami mós ajuda sira ne'ebé presiza hahán, no sira ne'ebé presiza apoiu ruma, dala ruma sira buka de'it kuidadu no respeitu. Fed, care also and respect, and be treated with respect. Ema kiak sira ne'ebé han iha restaurante ne'e kontente no agradese ba inisiativa ne'e, tanba ida-ne'e mós bele ajuda sira atu hakat liu sira-nia situasaun atuál. Eu me sinto muito orgulhoso. Por ter pessoas boas assim, que nem vocês. Que dá atenção, cuida da gente, faz a gente acreditar. Eu tô há 4 meses no abrigo. 4 meses que eu recebi. Mas tô já pra sair. Já tô dando espaço, já certo. Porque eu tenho um objetivo na minha vida, entendeu? Eu quero vencer, quero chegar à vitória. Na fé do meu Deus Todo-Poderoso. Restaurante ida-ne'e hanesan restaurante foun no sira mós aproveita hahán ne'ebé mai husi loja boot sira atu bele fó han ema kiak sira. Prezidente Brazíl, Michel Temer, informa katak dezempregu sai hanesan problema prinsipál iha Brazíl, no nia promete atu rezolve situasaun ne'e bainhira ekonomia Brazíl aumenta. Salão do Chocolate iha Paris hala'o desfile ho roupa sira ne'ebé halo ho chocolate. Fabrikante sira ba moda hamutuk fabrikante sira chocolate kria vestidu 15 ne'ebé uza chocolate. I worked with the colors, dark chocolate and white chocolate. Ha'u servisu ho kór, chocolate metan no chocolate mutin, hodi nune'e ami bele fó destake ba kór sira. Téknika sira ami uza mós tenke hatudu ida-ne'e, no chocolate tenke hola parte. The woven technique also would give a Dezafiu boot ba artista sira mak bele uza chocolate sira iha nia fatin no labele monu, tanba ne'e sira uza kola no talin no vestidu sira-ne'e konfortavel. On s'est dit qu'on voulait une robe blanche et pour le coup Ami hatete, ami hakarak vestidu mutin ida. Ne'e maka ba dahuluk ami uza chocolate mutin iha Salão do Chocolate. Ne'e májiku no nia uza vestidu ne'e kapás tebes. Et Hélène le porte merveilleusement bien. Iha espozisaun ne'e aprezentadora sira husi televizaun Fransa, artista no dansarina mak sai modelu ba vestidu sira-ne'e. Nune'e mós espozisaun hetan partisipantes hamutuk ema na'in 500 husi nasaun 60. Ne'ebé aleinde aprezentasaun roupa, sira mós iha ofisina no fatin hodi ema sira bele koko chocolate sira no haree espozisaun sira seluk. Organizasaun não-governamental Afetos com Letras hala'o distribuisaun ba brinkedus no materiál didátiku ba eskola sira iha Guiné-Bissau. ONG Afetos com Letras hala'o distribuisaun brinkedus, jogu didátikus no bisikleta iha eskola sira iha Mosambike, hodi benefisia labarik hamutuk 3.000 no fasilita sira atu asesu ba eskola. Sim, desta vez nós tivemos a oferta de uma empresa portuguesa que nos deu um contentor inteiro de brinquedos e o nosso objetivo é levar os brinquedos, o material didático, as bicicletas que trouxemos um bocadinho para o país. Neste caso é a Escola de Joló, que é uma escola que nós em 2010 financiámos, pagamos os professores, portanto gerimos basicamente o funcionamento, o bom funcionamento da escola e aqui deixámos, como puderam ver, uma série de jogos de sala de aula para eles poderem brincar em conjunto. Deixámos os carrinhos, as motas elétricas, como viram, mas noutras escolas tivemos outras prioridades, naturalmente, que esta fica perto de Bissau. Iha eskola Jalo, ho labarik hamutuk 120 ho idade 3 to'o 6, simu brinkedus hanesan kareta no motór elétriku no jogu didátikus. Iha eskola seluk, tanba labarik sira tenke la'o dook, ONG oferese mós bisikleta hodi fasilita sira-nia viajen. Mas tivemos, por exemplo, ontem em Barambe, que fica longe da capital, fica longe de tudo, e os meninos até à quarta classe estudam lá. A partir da quarta classe têm que fazer 6 quilómetros diários para ir à escola, e aí deixámos bicicletas que permitem que eles vão de uma forma mais célere e mais cómoda até à escola, e que os pais não os deixem em casa sem estudar por falta de oportunidade de lá chegar. Misaun ne'e hala'o ba dala rua iha tinan ne'e, hahú iha loron 26 fulan Outubru no remata iha semana ne'e. Husi misaun ne'e marka diferensa iha labarik sira-nia moris, ho voluntáriu na'in-lima, enfermeira ida, inklui nutrisionista ida. ONG Afetos com Letras sei fila fali ba Guiné-Bissau iha fulan Dezembru, hodi selebra Natál ho labarik sira. Obra arte nu'udar tezouru boot ida ne'ebé hatudu ba dahuluk iha Bonn, Alemaña, no iha kapitál Suisa, Berna. Ezibisaun ba kolesaun ho obra arte 250, ne'ebé kolesionadór Gurlitt rai hamutuk dezde Segunda Guerra Mundial, sai hanesan espozisaun ida ba obra sira ne'ebé na'ok iha tempu pasadu. Historische Ausstellung, die den Fund versucht aufzuarbeiten. Ne'e espozisaun arte no istória ne'ebé tenta prosesa deskoberta ba istória arte nian. Nia hatudu ona kona-ba kestaun morál no étika. No nia avalia situasaun ne'ebé Gurlitt sai hanesan duni komersiante ida ba arte. Ami mós iha biografia vítima sira-nian. No ema sira ne'ebé sai prejudikadu bainhira Nazi sira na'ok sira-nia arte no mós ita bele haree ida-ne'e. Iha arte sira ne'ebé ema sira husi Alemaña halo durante tempu funu. Kunstraub und durch den deutschen Kunsthandel während der Nazizeit. Sira sei hala'o peskiza hodi bele hatene estatutu obra arte sira-ne'e. Most of the artworks on display at the Bonn exhibition. Obra arte barak liu iha espozisaun ne'e iha Bona maka estatutu seidauk klaru ba nia. Ami sei hala'o peskiza, maibé barak maka la mós, tanba ami hala'o prosesu sira hotu no hala'o peskiza boot ida, maibé ikusmai ami bele deside katak nia pertense duni ba nazista no ema sira. We can't decide it's Nazi looted art or it's the opposite. Kolesionadór Gurlitt husik hela eransa ba nia oan-mane Cornelius, hamutuk obra arte 1500, no nia oan mós husik eransa obra sira-ne'e ba Muzeu Kunst iha Berna. Iha kolesaun ida-ne'e inklui obra sira husi artista koñesidu Pablo Picasso no Henri Matisse. No mós iha ezibisaun iha Alemaña, inklui obra sira husi artista Claude Monet, Max Beckmann no seluk tan. Ema 2000 resin partisipa iha festivál kimchi, hahán ne'ebé halo ho repollu, iha Koreia do Sul, hodi ajuda ema kiak sira. Kimchi hanesan hahán tradisionál Koreia Sul, ne'ebé uza kovi, repollu ho temperu oioin, hanesan pimenta, liis-mutin, ai-lia no seluk tan. Organizasaun informa, iha eventu ne'e sira konsege prepara kimchi tonelada 120, no sira sei oferese ida-ne'e ba ema kiak iha distritu 25 iha Seul. 특히 올해는 따뜻한 나눔이 있어야 축제다. Tema ba eventu tinan ne'e maka fó sasán ba malu, halo ita kontente no ida-ne'e maka ita-nia festivál. Ema 4000 resin atu halo kimchi tonelada 120 durante loron tolu. No kimchi sira-ne'e hamutuk ho domin ita sei fahe ba ita-nia viziñu ne'ebé presiza liu. 따뜻한 온정을 전할 예정에 있습니다. Festivál kimchi ba dala haat iha tinan ne'e hetan partisipasaun husi ema 2000 resin, ne'ebé inklui ema husi rai-li'ur hamutuk na'in 400, no nia durasaun ba loron tolu. It's really nice because I never made. Ne'e di'ak tebes, tanba ha'u nunka prepara kimchi. Nune'e, ho esperiénsia ida-ne'e, ha'u bele aprende atu halo. No ami mós han kimchi barak loos, no di'ak loos, no gostu loos. No ami kontente tanba konsege halo hotu. So it was really nice to know how they made it. Tuir Institutu Mundiál Kimchi, iha tinan 2016, ema sira husi Koreia Sul han besik tonelada millaun 1 resin. No Organizasaun Nasaun Unida ba Edukasaun, Siénsia no Kultura, ka UNESCO, hatama kimchi ba sira-nia lista patrimóniu kulturál materiál iha tinan 2013. Sony Corp revela asu robot foun ida hanaran Aibo, nu'udar susesór ba nia asu robot naran hanesan, ne'ebé lakon ona iha tinan 2005. その中で、家庭の中で、 Ami konfia katak robot ne'ebé permite koneksaun ho ema no domin mak buat ne'ebé inkorpora Sony nia misaun. Entaun ha'u fó orden atu hahú dezenvolve Aibo besik tinan ida ho balun. 年半前に私はこのアイボの開発を指示しました。 Mane robótiku ne'e nia largura 180 milímetru, Nia aas 293 milímetru, ekipadu ho emisora luz orgániku iha nia matan, funsiona besik oras 2, hafoin karrega durante oras 3. Iha kámara rua uza rekoñesimentu fasiál hodi identifika nia motora atuadora hamutuk 22 hodi bele book an. 毎日を共に楽しく生活し Akompaña ho kuriozidade, Aibo mak par ne'ebé sei desfruta loroloron bainhira krese ho nia parseiru. Proprietáriu sira mós bele sinkroniza Aibo ho aplikativu smartphone ne'ebé hanaran My Aibo, ne'ebé permite sira halimar ho robó asu hosi distánsia dook. Anúnsiu Sony nian mosu loron ida depois de prevee rekorde ne'ebé atinje másimu tinan sia iha nia presu asaun. Tuirmai ita akompaña notísia desportiva. Ekipa nasionál Alemaña hala'o aprezentasaun ba uniforme ofisiál ne'ebé sei uza iha Kampeonatu Mundiál tinan 2018. Aprezentasaun ne'ebé hala'o envolve membru ekipa nasionál barak, inklui Mesut Özil, Toni Kroos, Marc-André ter Stegen, David Alaba no sira seluk. Uniforme ne'ebé sei domina ho kór mutin ho marka Adidas ne'e hanesan ho uniforme ne'ebé uza iha Kampeonatu Mundiál 1990, wainhira Alemaña manán Arjentina iha finál ho skor 1 versus 0. Weil hat ja auch so gewisse, Ha'u gosta loos, tanba nia kuaze hanesan kamiza iha tinan 1990, maibé nia dezain di'ak liu, mutin ho metan ne'e di'ak loos. Ha'u espera katak nia bele ajuda ami hanesan iha Kampeonatu Mundiál ba tinan 1990. Glaube schon, dass beide Mannschaften sich sehr darauf freuen. Ich sage jetzt einfach mal, Jogadór sira sei uza uniforme ne'e ba dahuluk iha jogu amizável hasoru Inglaterra iha Estádiu Wembley, sesta-feira agora. Uniforme foun ne'e sei fa'an ho folin euro 89. Kompañia The North Face aprezenta roupa ba ekipa Estadus Unidus Amérika, hodi partisipa iha Jogus Olímpikus tinan 2018 iha Pyongyang, Koreia do Sul. Four-time X Games gold medalist Maddie Bowman. Roupa ne'e dezeña husi eskiadór freestyle na'in-rua, Aaron Blunck, Maddie Bowman, no Devin Logan, iha sidade Nova Iorke. Ne'ebé inklui roupa 60 hodi atleta sira bele uza nu'udar ekipa ida. We have to keep in mind that... Ami tenke iha atensaun ba movimentu sira ne'ebé atleta sira halo bainhira pratika sira-nia desportu, tanba ne'e iha sira-nia movimentu tenke hamutuk ho roupa ne'ebé sira uza, no bele fasilita ida-ne'e. Ami mós iha atensaun ba estilu, kultura, hodi nune'e ami engloba estilu sira-ne'e iha ami-nia teknolojia North Face. Core streetwear pieces and fusing... Tuir deklarasaun husi The North Face, roupa sira iha inspirasaun husi kultura no estilu Estadus Unidus Amérika nian, no sira iha atensaun mós ba temperatura ne'ebé atleta sira sei sente iha sidade Pyongyang. The fit, the style, the color. Roupa ne'e to'o duni ba ami, no nia estilu, kór identifika ami-nia ekipa Estadus Unidus Amérika, no reprezenta ami no ami-nia desportu. It just really portrays us and our sport. Sira mós suku jaket ida-ida ba atleta sira, hodi nune'e sira bele rai foto família no sasán seluk ne'ebé importante ba atleta sira. Boksista kampeaun mundiál ba pezu pezadu, Deontay Wilder, mantein nia sintu World Boxing Champion ka WBC, hafoin manán ba nia inimigu Bermane Stiverne. Wilder ho idade 32 hamonu Stiverne dala rua iha primeiru ronde, hafoin halo remata rezisténsia nia inimigu, liuhusi jab karuk no loos ba Stiverne nia ulun iha besik ring. Iha jogu ne'ebé hala'o iha Barclays Center New York, Stiverne, boksista husi Kanadá ne'e, ikus mai monu tun ba kanvas no tenke hetan konsulta husi doutór. Ho vitória ne'e, Deontay Wilder konsege mantein nia rekorde manán ba dala 39 no manán nokaut dala 38. Bermane Stiverne rasik lakon ona ba dala rua hasoru Deontay Wilder. Hafoin manán tiha jogu ne'e, Deontay Wilder diretamente sadik kedas boksista husi Inglaterra, Anthony Joshua. Anthony Joshua rasik durante ne'e sai nu'udar kampeaun boxing mundiál pezu pezadu versus WBA, IBF no IBO. Durante jogu dala 32 iha boxing profisionál, Joshua nunka lakon no sempre manán nokaut. Ró Dragaun ho kór oin-oin hala'o korrida iha mota Tonle Sap, Kambodia. Eventu ne'e halo tinan-tinan hodi selebra vitória Kambodia kontra inimigus iha tempu uluk ho durasaun loron 3. Ró hamutuk 200 resin halo korrida iha mota besik Palásiu Reál, no ema rihun resin maka partisipa iha eventu ne'e. Ha'u mai iha ne'e atu asiste korrida ró, tanba governu mak organiza festivál boot ne'e tinan-tinan. No ha'u kontente tebes atu asiste korrida ne'e. Atu mantein seguransa ba eventu ne'e, organizasaun rekruta ema hamutuk rihun atus sanulu resin rua iha tinan ne'e. Iha preokupasaun ba represaun hosi partidu opozisaun Kambodia Nasionál ba Libertasaun, tanba sira-nia líder Kem Sokha hetan prizaun ba akuzasaun traisaun. Pakistaun selebra nia retornu ba kampeonatu kriket internasionál ho vitória kontra Sri Lanka. Jogu iha estádiu ne'ebé nakonu ho adeptu sira iha sidade Lahore, Pakistaun, manán ho skor 20 versus 16 kontra nasaun Sri Lanka. Oras ne'e daudaun, Pakistaun hetan sansaun hodi labele hala'o jogus iha nia nasaun, tanba atake terorista iha tinan 2009 ne'ebé hamate ema na'in rua no halo kanek jogadór na'in neen husi Sri Lanka. Playing in front of our home crowd, this is something. Ami joga ba ami-nia adeptu sira, ida-ne'e mak kleur ona la akontese. Maibé hafoin esforsu husi PCB, Sri Lanka vizita fila fali Pakistaun. Imi mak apoiu ami. Ne'e mensajen di'ak ida ba mundu katak ita nasaun pasífiku unida. No ba dahuluk, ema hotu iha Pakistaun merese parabéns ba ekipa husi Sri Lanka mai vizita ita iha ne'e. कि यहाँ पे श्रीलंकन team आई। Hafoin vitória ne'e, adeptu sira husi Pakistaun selebra ho dansa no toka babadook iha dalan públiku. Seguransa ba jogu ne'e inklui ofisiál polísia 16.000 no kareta 250 ba vijilánsia iha fatin sira besik estádiu Gaddafi iha Lahore. Autoridade sira husi Pakistaun espera katak ho jogu ne'e bele insentiva nasaun sira seluk atu partisipa jogus hanesan iha tinan mai. Autoridade sira husi Pakistaun iha planu atu bele lori kampeonatu kriket ba sidade sira seluk. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, hasoru malu fali Vanessa Cunha Alves, iha semana oin.